کسر مالک تینا اومیدر نن لفرا سینا، نن لفرا سینا۔ او دوست وطن ہم کننگ لڈے گدانو۔ ہائے خلقی شواناک سفر کیرے پندٹ، نم باسو ندے آ کہ بزگل نا رند اٹ۔ ہائے خلقی شواناک سفر کیرے پندٹ، نم باسو ندے آ کہ بزگل نا رند اٹ۔ ہائے خلقی شوہاناک سفر کیرے پندٹ۔ تینا مال تے کہ نم تینا ساہ تیرے، بے شک حق ہلالو نم روزی کنیرے۔ تینا مال تے کہ نم تینا ساہ تیرے، بے شک حق ہلالو نم روزی کنیرے۔ ہائے خلقی شواناک سفر کیرے پندٹ، نم باسو ندے آ کہ بزگل نا رند اٹ۔ ہائے خلقی شواناک سفر کیرے پندٹ۔ اینو کہ نواوا نما محنت آتے، ہخس غور کیرے دغر خوڑدہ غاتے۔ اینو کہ نواوا نما محنت آتے، ہخس غور کیرے دغر خوڑدہ غاتے۔ ہائے خلقی شواناک سفر کیرے پندٹ، نم باسو ندے آ کہ بزگل نا رند اٹ۔ دوست بس نے؟ خنسہ دا پائک نم ہمیشہ پندا سفر کیرے، ولدا پائک مال تے تینا بھاز دوست کیرے۔ چا نما کلے ہندا روزی مال ہندا چا، انتئے ہندا مال ءِ، ہو۔ درا انت کننگ داسا اینو نا انت اس کہ بریک درا تو دوست لامل سمجھیسہ۔ ہو۔ آخر ننا کہ روزی کہ ہندادے تو دا ننے دوست ارک، آخر داخس خوار ذلیل انت کننگ تو۔ اچھا ماما، دا نما ماشاءاللہ روزی صفا حلال ءِ، ہو نا؟ بس نن تو تینا مدارٹ پانہ حلال ءِ، بس ہو۔ اللہ حلال کرو تا انت کننگ۔ دا دہنے کہ دا بئے بوچ کنفرے تا، پر اس مس قدرتی دا ٹکر۔ دا اوکا علاوہ کنیرے ہمو پاڷ ءِ بھیڑرے تا، خسی جوڑرے، خاسن جوڑرے، خروت جوڑرے دا، اور صاف بھی اریر اور حلال بھی اریر دا۔ نم مطلب ماشاءاللہ ہندا خاطر صحت مند ارے، چڑہ حرکت ٹی ارے۔ اوکا علاوہ کہ ارے پاڷ کرے، پاڷ کرے، اللہ تعالیٰ نا بھاز بھلو نعمت اسے۔ اور اس پاڷ ءِ کنگس ہم سمجھ کہ ہر گڑا ءِ کنگس۔ گڑا فروٹ ءِ بھی کنگوس، سبزی ءِ کنگوس، مطلب ہر گڑا نے برابر ءِ۔ گڑا اللہ تعالیٰ کہ ارے نا جسم نا پورا ضرورت پورا کیک، دا گڑا ءِ محسوس کرینرے کتنورے؟ بالکل صحیح۔ ہو نا؟ پاڷ ہرا سیزن ٹی مریک تون مزہ آ دا سورنگا پاڷ؟ سورنگا پاڷ کررائی آ مریک۔ کررائی آ؟ داسا چا افک او؟ داسا ای ہنن کنے ہندن گزارہ؟ داسا ہمو خوڑدہ غاتے زہ تے تیرے چاوہ؟ زہ تے نا ہو، گلاڑے۔ واہ واہ۔ تو داسا ولدا گدان مدان خلیرے خلپیرے جاگہ سے آ کاریرے؟ بس داسا ایڑے کنا نا کن کنے داڑے داسا کس داڑے گدان خلپے داڑے ہم پلڈ ٹی ارے۔ بس داڑے کس۔ ہو۔ رہائش کرین گڑا ننا کپوتو آ ہنارے گڑا نن برینہ چکر اس خلینہ کپوتو آ۔ انتئے تاریخی جاگہ سے اوکا ولدا پندران بھی چا خڑکے اوکا۔ ہندن تاریخی جاگہ مسنو، مالو مخلوق ہنانے بسنے بھلا بھلا، انتاک اوڑے تاریخی بندغاک ہنانو بسنو۔ ٹھیک ہے ماما؟ پین جوڑ ارے، ٹھیک ٹھاک ارے۔ نی سنگت ماما تو اوار اس مرس چاوہ؟ واہ واہ، انت اس ماما نا؟ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ ماما نما پن دیر ءِ؟ کنا پن محمد، دانا زاہد۔ محمد اور زاہد، واہ واہ واہ، ٹھیک۔ نم تو ملاقات مس، ننے بھاز خوشی مس، خنان مالے نما۔ تو نن پانہ حال احوال اس مرے، نن سمجھان کہ شاید سندھ آ ہننگ ٹی ارے۔ انتئے داسہ نومبر نا اینو 11 تاریخ ءِ، اکثر دا یخ شروع مس مخلوق کہ ارے گڑا جھالاوان آ کائک، ولدا ہمینگ کچھی اوکا پد سندھ آ کائک۔ نم ولدا اولیکو بندغ آک ارے، مالدار آک ارے کہ نن پانہ بھئی نومبر ءِ دانگ بسنن داسہ ولدا یخ ئنا کنڈا کرے، ای تو حیران مسٹ نما دا ہیت آ۔ اینو خو داسہ آبادی ءِ ہر کوچہ غاک آباد۔ اچھا، آبادی ارے ہمو خاطرا او؟ آبادی نا خاطرا نے، ایہن داسہ ننا جنداک بھی دا سیل ٹی ہندانگا مسنو، ہو۔ داڑے انت کننگ دا سیزن آ ایسنو نا، جی ہو۔ کررائی آ درے۔ ایہن اولیکو مالداری خنانو یخ ٹی بڑزائی کائک۔ تو ای پاوہ کہ داسہ داکا پدا تاریخ آخر چلو ننے خبر تما کہ بھئی۔ مطلب موسم تو افک، نم بئے بوچے ہُررے، آبادی ہُررے۔ بس نن تینا مال ئنا سکے داسا ہراڑے مال ئنا تینا سکے ہُررے، ہو۔ انتئے نما مال ہندادے، ظفر شعر ءِ خلک پائک بھئی ہمیشہ سفر کیرے پندٹ، مال تے کہ تینا تیرے، ساہ ءِ تینا تیرے، نما روزی ہندادے، حلال نا روزی کنیرے، دا ہیتاک تو شعر ٹی اسل بالکل پکا، اور دا ہیتاک نی بھی پاریس کہ واقعی دا ہیتاک صحیح ہو۔ شعر دوست بس نے نا خلقیا؟ دا ننا ظفر جان ءِ خلقیا شاعر ءِ۔ ہراڑے مس مالی اس خنا ہمو ٹائم آ شعر ءِ جوڑک، ماشاءاللہ۔ دا مولہ چٹوک نا سے۔ جی ہو۔ مالہ خنانس خنتنس تا؟ داسہ بس خناس تا۔ ٹھیک ہے، دنیا چائک تا، اینو نم تو ملاقات مس۔ زاہد جان، نی ہم خناس تا۔ بس داسہ ننے موکل ءِ، نن بڑزا ہنم ہننگ ٹی ان۔ زندگی مس ملونے تو نما۔ شواناک سفر کیرے پندٹ، نم باسو ندیا کہ بزگل نا رندٹ۔ اے خلقی شواناک سفر کیرے پندٹ، نم باسو ندیا کہ بزگل نا رندٹ۔ اے خلقی شواناک سفر کیرے پندٹ۔ تینا مال تے کہ نم تینا ساہ ءِ تیرے، بے شک حق ہلال